Mũvea mũtumĩa wakwa. Mũvea. Ai, pole, pole. Nĩ mũvea, nĩ mũvea. Ĩĩ, onakwa nĩnĩw'a, nĩw'a. Ĩĩ, nĩ kĩvĩa tiki. Ĩĩ. Tiki mwa. Ĩĩ. Nĩ mũvea. Na, na hizi jai. Ĩĩ. Ũkakũlwa nĩ yundi ya mayanga. Ĩĩ. Yundi ya tunzi ya. Ĩĩ, nĩnĩsĩ. Ĩĩ, ni lumba, ni lumba. Ĩĩ, mwa, nĩ mũvea, nĩ mũvea. Ĩĩ, mwa. Ĩĩ, nĩ mũvea. Nĩ mũvea. Ĩĩ, ĩĩ, mwana, mwana. Ĩĩ. Ĩĩ, no amũkie, no amũkie. Kĩsomo. Kĩno kĩsomo kĩ kya mũndũ mũka na mũndũ yote. We. Ĩla mwalimũ mũndũ wa ũvundĩsya andũ, we ũsome maka. Ĩĩ. Mũndũ nĩ sokoni. Ĩĩ, mũndũ nĩ sokoni. Kundani, kundani. Kuna kĩndũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Lakini unasoma nesa. Sio kwa mama kwa nini nesa? Ndukambela utakawi no ndamia. Ndukambela utakawi no ndute. Ĩĩ, na kuma sukulu ngondethesye. Mwanyitane na ndethekie. Ati na thĩna. Na thũkũma we nĩ nyoka. Lakini nĩ nene nesa. Nene nesa kwa nene. Ana yu, kĩmba nĩsyo kĩla kangũlya. Kunda ngakĩmĩtũki. Talarani, talarani, talarani. Minũkĩlye kĩu, minũkĩlye kĩu. Ati Ngai mũseo. Kenda. Ati nendee nesa. Ata ũmwende nyie nthene nĩngwĩmanthĩa silingi yakwa. Ngaĩkĩĩa mbusuni. Ũkethĩa nĩw'e ta kangĩ. Ati ngwĩw'a mũyo. Ati kĩsomo kyu kyambĩkie nesa. Ĩ? Mũlasya aka angĩ no maamana ũndũ ũndĩ namo. No maamana. Maatetheka takwa. Ũkethĩa mũndũ nwatetheesye we. Akakwata mwana waku ĩkũmantha mbesa. Nĩndĩ wathũkũmie, wathũkũmie ũyotethĩwa. Nĩndĩ wathũkũmie. Wathũkũma ũyote kwĩw'a. We, ũlĩtũsela vaa. Ĩĩ. Nũnĩngĩte nĩkĩ? Ĩĩ, nũnyie, nũnyie. Matiti. Nĩ mũvea. Ĩĩ, ĩka mwana sukulu, ĩĩ. Ĩĩ. Ĩka mwana sukulu. Ĩĩ. Ndũkathĩnĩe kĩo mwaka. Ĩĩ, nũnengĩ. Kala mũnũngĩte vaa. Ĩĩ, nũnamũthetheisye. Ĩĩ. Ĩĩ. Na nũndunya vaa. Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi nampa sifa. Nende nesa vyũ. Ĩĩ, mwenye netiole. Kuma kwata kusoma juu ndio endelea hapa. Mwenye no nende nesa. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngakũtavya oyu, umela kũkye. Ĩĩ. Nĩndete ileti itano sya manana. Ĩĩ. Nĩndete maluma kũnia atatũ. Ĩĩ. Ĩndĩ kwĩ kũni kwendee nesa. Mbesa nĩkĩte vaa nĩkĩa. Ĩĩ. Ai! Nesa vyũ. Ĩĩ, aume matũtethete. Ĩĩ, ĩĩ. Maluma ayo. Aa nĩ ma kilo, nĩ manene. Manana. Mzee wa bwana ndio. Nĩ maũtala nĩ namo nĩ. Nako mũka, ũka wĩtĩtwe nĩ nyau naku, ĩndĩ ingĩ kũkua, watĩtwe nĩ nyau. Nĩtũtona mwana ũkwa kĩsomoni. Mama maku ti mayana. Mama nũkũthi ũke, ũke ngwani ũndũ kĩsomo kĩnasoma. Kĩsomo. No, yu ũka balasani, ndaliki 12 mwei wa njita. Ndaliki 12 mwei wa njita. Ũka balasani, sukuma na mũtĩ. Oka, mũke mũsome, nĩ kenda wĩthe nĩ wandĩkwa weke kũka. Ũbenda andũ. Oyu ũka sokoni wĩte tata naku. Ya? Ndikĩva. Ũtoso mũthyũ na wĩna mũyo. Naku ĩmba ngũmate, naku ĩmba ngĩsĩ ũtũona nginamba kũte kĩndũ ĩkenda ũkũte ĩvangae. No kanĩ ila syuma mũndani. Ũkũtie. Ai, mwene. Ĩĩ, mwa katungulu. Ũko wapi? Tuze ũlio. Ai, mwene. Ai, ndio ni makete. Ni ndio nesa. Umakete. Tata. Mwati wĩa wa mũsyĩ. Sasa katungulu ama na kĩsomo kala nĩ nakyo. Nĩngĩa. Kakwĩa nĩngĩe kũũ saini na nakootya. Nũkĩnile sabu. Ĩĩ. Na ngama. Ĩĩ. Nĩ wĩa syana. Ĩĩ. Na itwa sukulu. Ĩĩ. Na ũvambũi. Mũsee wakwa oka. Kweli nũta kwana kĩla kĩsomo kya mũsyĩ mwa. Kĩsomo kya bombo. Nĩ kya bombo. Oh, okay. Aya nĩ kĩsomo kya kwaile. Kya aka. Ĩĩ, ndio mũsyĩ. Lakini hayuko katika kona taarifa. No soma na timu ile. Nĩ wĩa, nĩ wĩa wa mũsyĩ. Yukwa. Ndio, ndio. Kĩsomo na tomina mũtumĩa wakwa. Wĩa wa mũsyĩ w'onthe tĩkaany'a. Mũtumĩa andetheesya na syana. Ĩĩ, natetheanĩthĩie. Ũketheanĩa na mwana waku kasokoni. Mũũme wakwa. Ĩĩ, waku. Akakũlanga, akaua ngima. Andetheesye mawĩa. Akũtetheesye vyũ. Na ndiye wane namwĩkalile. Nethe wakwa no avindukie amwele wĩlo. Aya, kutani cholo kwa. Wakwa no avindukie. Ndai kũkama, akangamia, akangamia. Kukana mbele. Ndio soka mwili ya kunywa ngimu. Ndio soka mwili ya kunywa. Kwanza sasa ni kama kinda soi. Wa mwili. Nĩ kũtetheanĩsya. Ai, unaandika no kusoma tu asomie na hapa tena yeye. Ya kai kibeti kicha kwa niko maana mingi. Maoya ma. Kĩsomo, kĩsomo na asomia hapa. Na ve na alimũ. Na ndatĩka 12 ũkasoma kĩsomo. Ĩĩ, ũkethĩ. Nĩmangũnjwa. Mwana tu machao. Na kuma ũkanĩta wĩ wĩa. Ndenda na thiĩ yokwe. Ũlĩle ũkũna vyo kĩthĩnĩkĩ. Kana na nino syoke. Syoka, syoka sukulu. Syoka sukulu. Ĩĩ. Mwenye ũka nĩ wĩa. Mwenye katungule wa ũsoma kĩsomo kyu. Ayũka atetheka. Kakwĩa ũine na ngili 10 mũvuko. Nĩ syakwa ti sya kwĩ. Ningĩ nthũkũmie ene nũkie kuma kyokwe. Mũtumĩa no andethete wĩa. Mwenye na athimĩirwe, ngikwata mwana wa kũka. Athimĩirwe nĩ wĩa wa mũsyĩ, nĩko maanĩnũete. Kĩsomo kyule, kĩsomo. Nĩnyoa John. Mbesa sya nyoa. Sya nyaũ. Ĩ mbesa nasumya vau inoka va? Wĩa waku we nĩnambĩlĩlasya wĩoo. Ũkĩta ũkĩa. Kĩla ũndũ w'onthe nĩw'o nathũkũmie nũkwona ũnamũsie. Ĩ mbesa sya kũkũĩvĩa nĩsisuma. Nũsyokea yĩu. Ndwĩkola sukulu ĩu ndevo. Ĩĩ, kĩla nũndetheesya wĩa nĩthĩa nĩtesa kwĩte. Yĩthĩa nĩndĩ noka nĩndĩ nandĩkona ndinakũlwe. Na ndwĩndavya mbesa. Wĩndavya mbesa nĩsumĩtye va? Ĩĩ, katungulu. Ĩĩ. Ĩĩ. Mbesa syosu. Ĩĩ, mbesa ti vyana, nyama ti mbesa. Ĩĩ. Nĩ ndee, no nende. Nĩ sawa. Jesu olũngw'a, kana kalũngw'a. We yoka akanenge mbesa, nũndũ nũthoosisye. Mũũme nũkamie, na amwĩka akindĩlo, amũkĩa kĩkw'ũ, mũndũ mũka akwata mwana wa kũthi sokonĩ, nĩ kana akathoosye. Kana kalũngw'a na kenye wetelete. Twona nake ũla mũndũ mũka waselwa na tatetheesw'a wĩa nĩ mũũme. Ĩla kana kalũngw'a kaĩ kakekale nthĩ. Mũsyĩ mwaitũ tyo endee kwakĩka. Ĩĩ, nĩtwona kĩlungu kĩu. Mũndũ mũka ũtetheesw'a wĩa nĩ mũũme. Etetheka kũthi sokonĩ kĩla kamanja kete. Na kola ũtatetheew'a nĩ mũũme no twona. Othite nĩ kũthikĩthya ũthyũ. Tũthiĩte kĩlungu kĩngĩ. Kĩla tũthi kũlola mũtumĩa ũtetheesya mũka wĩa. Ekomana na atumĩa angĩ. Kwĩw'a ũndũ atumĩa, mũtumĩa. Na mũka wĩa atĩtwĩthie wĩa ekĩtwa mũtetheesya. Ĩno nĩ ĩtuta, ĩno nĩ ĩtuta. Nĩ vaa nĩna mbesa. Nĩna mbesa. Na kyathi soko, nĩ mũteleleko, mũteleleko, kĩkyũka nzanzi, ndinata. Nzanzi, ndinata. Chako chenda sokoni, pesa, hiyo ndio pesa ya sukari. Kyakwa kenda nĩkyendaa kyoko, wenda ũnda kũnĩkwĩra viti, tabaka. Kũnĩ kĩ, nĩ kĩthũkũme, nĩ kĩkame, nĩ kĩtutĩnza, kĩkũlĩtwe kũtĩ. Ĩĩ, kĩkwate mwana wa kwĩsĩ kũnĩ kĩ? Ũndũ nona wĩna ũvoo wa kana. Iyo na syana iyo. Se Mũtiso ũla wĩsĩ kũtetheesya mũka. Tũkwona uma sukulu, kwaĩa makĩtetheanĩsya wĩa na kana, na kuma sokonĩ. Ngothi ya mama kana nĩweka ata? Nĩwathambia mĩio, ĩla ndĩnathambia ũthambie. Nĩ kana wĩkalatange, na wĩthamba, na wamina ũthamba ĩ. Nũkwĩka atĩ, kwa mwaka nĩkwĩna, kwa mwaka. Nĩngĩ na kwa nĩkwĩka. Nĩ kana nakwa ĩ. Mana iwa nilitilwa ni nguyani chenu ngwĩte mbesa syingĩ. Ai. Wa sokoni. Nĩ mũseo ngwĩte. Ndio ya mũtumia wakwa ngwĩte. Wĩte. Pesa. Tunasherehekea ushindi wa Bwana. Nina mbesa. Nĩ mbesa, mbesa mbene wana. Nũndũ wa kwenda kĩsomo, tuma mũtumĩa. Kwa Ngai na kwa kumwa. Mbesa si buki. Ekuta, na, ningisi. Kana nũndilanga. Tilanga kidogo. Ningira na tilanga ni ndio inokea. Tilanga kidogo, tilanga kidogo. Ndio inokea. Ndio inokea. Tilanga. Yui, ndio inokea. Kwa minu kilele, kwa minu kilele. Ĩko mĩnũkĩlye. Eka, namba ũsisya mwana ũsu kana nũngĩka last time. Kanini. Mpaka ni nyalo. Ambia kwĩka o mwaka. Ambia, na mimi hiyo. Ambia kwĩka o mwaka. Ambia kwĩka o mwaka. Mĩnũkĩlye na kwĩka na nũtilanga. Mĩnũkĩlye ile ndio tamboni ndio. Tamboni ndio. Ngokulia kia. Ũkai, ona ngoja ũkai na vigano na masaa mengi. Na kuna ndio kuma sokoni. Ndio. Ni mwa. Tilanga, tilanga, kokia, kokia. Kwanza tilanga serious yani. Bana, nako maneno atumia yangi. Bako. Iya. Nakata. Iya. Mwana wa mushamba, mushamba yu. Kiko leo meno. Lakini meno. Meno. Mwana wa madenge mwa. Wona metĩkĩla. Kibeti chake ki sokoni, sio. Kisoko na chokie saa tisa. Na chenu kaka akenda. Ndio. Nĩ twavemba, ngamba, mwana alũwele ona ndeke. Ĩ, mwana, ĩ, mwana amĩte sukulu. Nĩ mwana. Ũye nĩ kĩete. Kwa mwana meno. Mwana meno. Mwana kanda. Kanda memba mwe. Na kila kisomo ni mambo ya makoka. Ũndũ mambo ya makoka, ni makoka. Ni makoka kisomo. Yu, yu, yu. Nanga nge. Ũtatilangĩte. Nyie sya kwa nĩ tatilangĩte ni wa sister mao. Aya, ateni kutele. Ndio mnyama. Ndio ndio. Huyo sisi ndio kuli. Lakini ndala, nenda mani ka tumine mishiki. Yote na katoza tumine. Kila kama nenda na. Hiyo katimbo, hiyo katimbo, hiyo katimbo. Hiyo katimbo. Kwa kutele, mwenye tilanga, hiyo kete. Wana mea ni ya mauta ma nusu. Hiyo katimbo. Nyũmba mwe nĩ baba kono. We, vandavatie mũtumĩa. Nĩvetinga, chama na nĩsĩ. Chama na. Ona syambĩla. Yu kalĩsingĩlĩ. Kai, kai, kai. No, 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 masukulu, na mwana. Kanyama. Hakuna mwanaume mwingine kama Mutito. Ingine. Hakuna kingine. Mwanaume na thank you. Lakini nyingine, kitu cha kwa chama. Ai, na kĩla seo. Hakuna debe. Ah, hiyo ndio sindo. Iko. Anini? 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 Nĩwaminomwa. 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 We, eka nĩkala vange nakwa nue. Ati navetheki. Ona nongelele kilo. We, nĩkũtetheesya ũya ũũ. Na ala atumĩa ala makwatĩwe ũla ũvoo wa mũsyĩ mũseo, nao matikĩte mateka. Amen. Mboya nũndũ wa mboya. Nĩkwatya nĩũkwona, nĩkwĩw'a kĩsio kĩu. Nĩkwatya mwalimũ, na maithe na maseo, mwalimũ. Nĩkwenda wĩ mũsyĩ. Asyai na syana, mũtwĩe ata? Nesa. Ava nĩtwĩe nesa. Kwa ala matũlikanwa syĩtwa nĩ Karo wa Mũtinda. Ninyie mwalimũ wa kĩsomethasya kĩsomo kĩĩ kya mũsyĩ mũseo. Nũngĩte mũno mũno nĩmanye nĩmũsomete, nĩmũtetheanĩtye na asyai na aseme na syana. Tũtetheanĩtye vyũ. Nĩkwenda andũ elĩ kana atatũ mamatavye. Ĩĩ, nĩkwenda ũneena. Ĩĩ, kwanza kĩsomo kĩĩ ĩla nakĩkwatie ũu na kũtũku kwakwa nakĩtavw'a, nakĩkĩie maananĩ mũno. Nũndũ nasomethitw'e neewa kana kũthi mũndũũme nĩũtetheesya mũndũ mũka. Kwakwa nĩndyatetheesya aka. Nũndũ twambĩĩaa wĩa kuma wĩoo kwĩ ũtukũ tũwathũkũmĩte. So kwakaa yu mũthenya, saa sita ĩkwĩthĩa angĩ nĩmakee. Ĩndĩ ĩla nĩnakĩkwatĩthisye ũu, nĩnathooie ng'ombe imwe. Nga ila ndune sikamawa sya ĩia ĩthei, nũndũ wa katungu wakwa kũthi va, kũi sokonĩ tene. Na nyie ndinew'ie kĩnatethisye mwalimũ. Nĩ mũvea, nĩ mũvea. Ũngĩ no atũtavye. Ĩĩ, ninyie ngwenda. Ũsu nĩwe mũũme wakwa. Nyie naku tene, ndyatetheeasw'a wĩa nĩ mũũme ũsu wakwa. Nekalaa nĩna ĩvinda yĩna thĩna mũno kũtethya wĩa. Kuma kyoko, naendaa sokonĩ saa sita, ngĩthĩa aka matee, syana syĩlũngw'a, ngyaĩwa nĩ visi. Na ĩla natavisye ũndũ wa kĩsomo kĩĩ, na naĩ natavya mũũme wakwa, nĩtĩtethekete, o itendee nesa, o na ĩvinda ĩsu ndyĩ na mũyo, ndyĩ na mũuo, o na ũmũũ makwa ndyĩw'aa ngĩmwenda nesa we. Mũndũ anoete ndethaa akyenda mũũme. Anzu ndavasya ũndũ ngĩmũsũngĩla o indo nũndũ wa kĩthiki na kũnoa. Lakini yu nĩendee nesa, nĩnaĩ mũmo ũsu, o yu ona wasisya nĩ mũno. Ala mambĩlĩlye kĩsomo kĩĩ Ngai namaathime. Ĩĩ, nakwa nĩ vo. Ndonza kwasya nĩ mũvea, kwondũ wa kĩsomo kyu, na mwalimũ Ngai nakũathime. Kĩsomo kyu nĩkĩtethetye mĩsyĩ mingĩ. Ta kwakwa, ũkakitya ũtanu ũu, ũkakitya, yani ũkitya nĩ ta tũthaũkaa, nĩ ta tũthekaa, nĩ ta, yani ũtanu mũthei. Nĩkĩ? Kĩsomo kĩĩ, nyie ĩla ndambĩte ũkĩkwata, nathũkũmaa wĩa mwingĩ, wĩa mwingĩ, na ti nĩ wĩa ũtekwĩw'aa, ĩndĩ nĩ wĩa ũtethete vu kwakwa. Nĩngwamũka nĩue, nĩngwamũka nĩngũna ngũ, nĩngaĩva ũvĩnzyo, nĩngũvĩa syana. Maũndũ asu monthe nĩ maũndũ makwaĩlye vu kwakwa, lakini maũndũ mate na weti wa kĩkyaũ, wa kĩmbesa. Lakini kuma ĩla namanyie kĩsomo kyu na ndasoma mũtumĩa wakwa, na eetĩkĩla, ethĩa na ngoo mbololo, eetĩkĩla, mambĩĩa ũndetheesya mawĩa na syana. Yu ũkethĩa nĩ na mwanya wa kũthi sokonĩ, ngathi ngathoosya, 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 ngakwĩa, soko inya nĩnũmbanĩtye 300,000. Na yu nĩ nzĩtĩvu, ĩndĩ aka meawa maĩ kĩndũ. Nyaĩ nĩ na kĩndũ kyakwa toka ndakwatene nĩ mũtumĩa wakwa ambĩa, na nũndũ syĩndũ ila mbingĩ syĩ vaa syandĩkĩthĩtw'e na ĩsyĩtwa yakwa ĩ, ndweke nĩthi tũwe plot, na ĩkwandĩkwa na ĩsyĩtwa yaku. Na ũkamanya oyu tĩvu, nĩ na plot, ĩendee na kwakwa, na aka maĩ syĩndũ, na ndyamĩĩsĩ kĩndũ kyakwa. Kwoou mwalimũ akaisya mwalimũ. Lakini ĩla kĩsomo kĩĩ wookie na wambĩĩa kũ, maũndũ nĩmethĩawa maseo. Kĩkĩkala kwa kwanyu, nĩkĩthambĩtie syana, nĩkyuĩte, kĩsĩ nĩkyunĩte ngũ, kĩsĩ kĩkana, kĩvoli kyakwa bwana, ona mavinda angĩ nonaa kĩvikĩte. Nini? Sikati nĩ no, nĩ kĩtwa kamisi. Nonaa kĩvikĩte kũkĩtha, mũndũ ũsu wakwa, na nyie, ĩla nanzia, namanyie kĩsomo kĩĩ, na kĩtetheesya, ngĩkĩkyunĩ yangu, kĩthaona, kĩiyo sokonĩ. Ndeto sya na, na mekata. Maũndũ ma soa, yu nyie mwana nĩw'ĩte mũyo, yu nĩ mũvea mũno, nĩ kwondũ wa kĩndũ kĩĩ, na nyie ningĩ Ngai namwongelele, mwĩthĩe ala asee angĩ mataamanya, namo nĩmekata. Nĩtwĩw'a mwana ũngĩ vaja andũ makũlĩkya angĩ mayaĩsĩ take, na yu oyu nĩwĩsĩ, nawe nakwa ndikwasya ĩ, mamĩsele ala matwaa me asyakwa namo mekata, mamanye, nĩ mũvea mũno, mwalimũ wa mũsyĩ mũseo. Ĩĩ. Nenda introduce nĩthĩa au, kĩla mũndũ vala wathaũka. Mwĩngame vano. Kana mwenda mwije, yani, mtu kwa kitombo, kitombo kama mtu mtawa. Kama mtu mtawa, yani, mtu. Ĩsyĩtwa nĩtawa Celestine Monica, nĩ President sya Mũsyani, but nĩthĩawa Mũthinginĩ Primary. Nĩthaũkaa ta mwene mũndũ ũla wasomie kĩsomo kĩĩ tene na kyamũtethya. Endee kũsomethya aka ala angĩ. Masyĩtwa nĩ Celestine Mũtĩngĩ, numĩte vaa Makindinĩ. Nakwa nĩthaũkaa ĩũlũ wa kĩveti kĩtatetheesya wĩa nĩ mũũme kyendaa soko kĩsisĩla. Masyĩtwa nĩ Josephine Kavongo wa Malinga. Nĩnĩsomete kĩsomo. Kĩno nĩkyo kya mbele. Nĩ vano ta mũthooi wa mboka, yani, pastor. Agĩthũa vale. Masyĩtwa nĩ Catherine Sumbuka. Numĩte vaa Kĩtamaa na nĩthaũkaa ta mũseo koko ũteleawa nĩ kĩsomo kĩmwe kwa kũtwanasya ũla mũtumĩa ũtiwe nthĩanĩ na esoma na maana ma kĩsomo kĩu. Masyĩtwa nĩ Joyce Mwanzia, na ningĩ nĩthaũkaa ta mũseo kaka no tũweze kũteleesya mba. Kwenda. Kana ka mwende. Masyĩtwa nĩtawa Mũnani wa Katua. Nĩthaũkaa ta kĩveti. Kĩu kyatetheetw'e nĩ mũũme na kyakwata mwana nĩkyesaa ũsũu sokonĩ, nasyoka nathaũkaa kĩveti. Kwa masyĩtwa nĩtawa Makasoka, nathaũka ta pati ya mwalimũ ũla weetie kĩsomo kĩĩ kya mũsũsya. Kwa masyĩtwa nĩtawa Margaret Katumbu wa Mwendwa, numĩte Kĩtamaa. Nĩthaũkaa ta kĩveti kĩtawa Katungulu. Kĩtatetheeasw'a wĩa nĩ mũũme, na baadaye no nĩw'o ũtetheesya. Na mimi kwa majina ni Bernard Kitongo. Mimi ni General Secretary wa Mwangaza Community Care Union, na nimecheza kama mzee ambaye husaidia, as a living testimony ya kwamba boma inaweza badilika, nikisaidia mama. Mama anaweza furahia, nimsaidie. Furaha inaanza kutoka asubuhi mpaka usiku, mpaka hata mkilala, mpaka hata mkiamka. Niko na ushahidi, living testimony, I can share it out in and out. Nitaendelea kuwa pamoja na nyinyi.